Ripengrang, na·song sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa videona mo, indake mingdalba na·songna ia nanga mingsa ra·baenga, golpoa gita aro agana gita videorangko ra·baengjok mo. Da·o angni videoko nichengenchim ong·ode, gital mande ong·e nichengenchim ong·ode, like aro subscribe, comment, share ka·na gualpanabe. Dake mingdalde maini videoko agane golpoe rona gita ra·baenga ine na·song chanchinaba donga. Dakeming an·ching Indiaoba ia tangka plasticni gimin nakatengjok, ka·sinsin nakatbaengjok mo. An·chingna ba namgnok, namade ian iabo angni ki·sango na·song nikenga tangka. Ian dake plastic gnang nakatgnok na mo. Dakeming mikkaoba ji dakgipa birong chrakchikgipa namgnok, da·ode namaden dakgipa da·o. Nigel tangka bang·giparangde on·tisi neng·aniko de man·gnok, ta·rake change ka·ode mo. Iko change ka·na budolna gita tangka bang·giparangde man·gani ong·gnok mo. Dakemingna da·o na·song ang backgroundniko nikna, nibo chi simoba ji dakgipangba. Ia tangkade gitjajok ma, maidakjoka mo. Ikosa na·songming golpoe rona gitasa ra·baia mo ia videokode. An·chingnaba namgni ong·gnok aro iko change ong·jokode mo, ripengrang. Nigimin na·songba nikenga ia nibo anga da·o na·songna tangkakoba mesokatenga, ian plasticni ong·aha. So nade mesokatengjok mo, ripengrang. Dakeming nade nakatgen ko angaba chanchia mo. Nade nakatgenchok ia tangkade aro change ka·genok na mo. Dake ia koborrangko knaenga. Kobor agangiparangde ko mo. Dakeming ia nibo ang backgroundniko na·song nikenga. Dakeming dake tangka 500ni ba ji notean mo. Tangka 500ni notean ong·ja, ji noteba an·chingni jakkalenggipa tangka lekkani hachim deba da·ode plasticnisa nakatskagnok na mo. Na·songna anga iarangkosan video ra·baia mo. Da·osa gital ong·e nichengenchimde like aro subscribe, comment, share ka·na gualpanabe. Ripengrang sakantikon nokterbea.